Ta'e moe ia 'oe, fenua Rapa Nui ē. A hare ka kore te telefoni ia, pi'i mai ena tore 'ō. Pi'i mai ena tore o pāpā, tore o māmā ē. A hare ka kore te telefoni ia, pi'i mai ena tore 'ō. Pi'i mai ena tore o pāpā, tore o māmā ē. 'Iorana te mau mahiŋo o te kāiŋa, ko au nei te Tāvari Pakomio, 'aroha atu ena ki a kōrua, mai te aro nei o te Mata o te Rapa Nui, mai te hare tāvana, ki a kōrua ta'ato'a, e tahi vaha haka 'ou nei o tā'aku programa ko Kī Mai Koe, 'e 'ī a au 'i muri i a vovo nei ko Gavi, mo 'a'amu mai ō'ona i tō'ona historia, i tō'ona 'a'amu, i tō'ona mana'u, mai tō'ona roa o te feia ŋā poki ki te roa o te feia pa'ari i a ia nō mai nei. Mo 'a'amu māua pē hē a ia 'i te hora ŋā poki ki te hora nei ō'ona ko pa'ari 'ā, pē hē te mana'u 'i roto i te roa o te hōhonu o te me'e nei he ora 'i ruŋa i te tātou motu. E vovo, 'iorana koe. Kī mai, ¿ko ai koe? 'Iorana koe, tō'oku 'īŋoa ko Gabriela Haoa, he makupuna au o nua era ko Martuka rāua ko koro Antonio Haoa, 'e he poki o tā'ana poki 'atariki era ko Marta Graciela. Ia, ka 'a'amu 'iti-'iti mai kōrua ko tu'u hua'ai, ¿ko ai, ko ai kōrua? Au, e hokorua nō māua ararua, he vahine 'ā māua ararua. Poki a me'e, a Gavi. A Gavi, o te poki vahine 'atariki era māmā rū'au. E noho era kōrua 'i te hora ŋā poki, a māmā Martuka 'i muri i a kōrua, ¿'ā'ana i criar atu? A māmā era ko Martuka, ananake ko tō'oku ŋā pāpātio era, ko Julio, ko Pito, ko Timoteo, ko Ameri, pāpā era ko Antonio, e hāpa'o, mā'aŋa hāpa'o ra'e o rāua ta'ato'a. Abuelo. 'Ē. Abuelo. E vovo, ¿pē hē koe e vive era pa'i kōrua ko te hua'ai? ¿E ai rō 'ā te roa o te oŋe, 'o e ai rō 'ā te roa o te rāve'a kore, 'o riva-riva tu'u crianza pa'i 'i muri i te hua'ai? Muri i tō'oku ŋā pāpā rū'au era, pāpātio era, riva-riva, 'i roto i te hare tuai era o māmā rū'au nui-nui rō ai, e ai rō 'ā te taŋa tano era 'ā e hāpa'o e oho mai era i a māua. E aŋa rō 'ana ho'i a māmā. 'I roto i te gobernación, 'i roto i te PEM o POJH e kī era rā tiempo. Hai rā moni 'iti-'iti era ō'ona e hāpa'o mai era i a au, pāpātio era ko Timoteo, he iri he oho ko koro era ko Manuera Veka e aŋa era, pāpā era ko Antonio, e aŋa rō 'ana ho'i te mōai, taŋata aŋa mōai pa'i te taŋata era. Ah ya, ya, ka riva 'ō. ¿I oho rō ho'i koe ki te hare hāpī Lorenzo Baeza Vega, como pē ŋā poki ta'ato'a pa'i Rapa Nui era? 'Ē, tō'oku directora rā tiempo ko tía Emilia, te kī era ko Doberman. E ho'i. 'Īŋoa haka miŋo ho'i o te ŋā poki. Porque he aha, he tī-tika pa'i o rā vi'e mo haka tere o te aŋa. E ho'i, e ai rō 'ā te roa ō'ona he ma'u i a au ki roto i te oficina, he u'i mai i tō'oku jumper. To'o mai he maŋa-maŋa, he ihi mo turu ki te turi, porque te jumper pa'i ō'oku 'i ruŋa i te turi, kī mai ta'e pē ira. Ka kume-kume, hai maŋa-maŋa, he kume era ia, haka topa haka 'ou ki raro. Haka topa ki raro ki te turi pa'i. 'Ē. He hāpī ho'i rā me'e, e vovo. Pē ira he kī mai, pē ira te señorita e uru i te kahu. E ho'i, haŋi 'ā tā'au. ¿Mao rō tu'u enseñanza media 'i roto i te hare hāpī? 'Ē, mao rō tō'oku enseñanza media, tō'oku mā'ori hāpī ko Oso Maradiaga. 'I te año 2000 au i oti ai, generación 2000 au. Generación 2000. 'Ē. Ya. Pē hē, 'ī a au he rao ki te rua toru 'ui. 'Ite 'ana ho'i au, e vovo ē, pē nei ē: a koe ko te 'ate, ko te nako, e va'ai ena koe i a koe, te roa o te aŋa, ki te feia pa'ari. 'Ē. ¿Pē hē koe i tu'u ai, 'o i tupu ai te mana'u, te haŋa parauti'a mai roto ō'ou mo uru ō'ou mo aŋa ki te pa'ari, mo uru ō'ou mo hāpa'o i te feia pa'ari? Mai u'i era, pāpā era ko Antonio, he haka moe 'i roto i te 'opitara tuai era. He u'i e au pē nei ē: 'ina he nu'u paramédico era he hāpa'o i te taŋata pa'ari. He pariŋi tō'oku matavai, hora era tō'oku pāpā rū'au era 'i ruŋa i te ro'i e moe mai era, 'e rā me'e ta'e tano te ke'a 'o 'ina he horo'i. He kī e au 'i muri, 'ī au ko nui-nui 'ā, ka tu'u ena te roa, hāpī e au te me'e mo te taŋata pa'ari, 'o noho haka 'ou pē ira. 'O ira i tupu ai te me'e nei. Ya, ¿i oho rō koe, i hāpī rō koe i te me'e o te me'e e kī era o te re'o rava pē nei ē: geriatría? Antes ki te hāpī au i te roa nei he geriatría, tu'u rō au ki te Santo Tomás e hāpī rō i te carrera TENS e kī ena 'i roto i te 'arero Tire. E rua matahiti, e tahi o te 'afa toe mo haka mao. Me'e ira, i rō au ai ki te auxiliar geriátrico, i hāpī ai 'i roto i te Instituto CEAC a distancia. E rua matahiti ō'oku i hāpī ai, e māuru-uru rō au ki tō'oku pāpātio, Petero Edmund. I 'auhau mai ai i tō'oku carrera. 'Ā, ko te riva 'ō. E. 'Ā'ana i hā'ū'ū. 'Ā'ana i hā'ū'ū mai. Ŋā matahiti ta'ato'a era i kī mai, e ma'u mai te nota he haka take'a mai ki a au. E tu'u mai era te nota he ma'u he haka take'a. Kī mai, ko te riva e vovo ē, 'a mu'a koe. 'A mu'a. E vovo, koe pa'i te vi'e, ko 'ite 'ā au pē nei ē, ko rahi 'ā te pa'ari o Rapa Nui i hāpa'o e koe, 'ātā ki te roa era he puhi te haŋa. E. Pa he rahi era 'ā o te nu'u Rapa Nui, ¿i hāpa'o tako'a rō koe i te nu'u hiva? Hāpa'o tako'a rō i te nu'u hiva. Por ejemplo, he oho kī atu, papa era o Arturo Tepano Olivares. Koro era o Arturo. He matu'a o Cristian Saavedra, tako'a ko hāpa'o e au, Don José. Hāpa'o au i te hunoŋa vahine o Tío Juan Edmund. Ko rāua te nu'u Tire, 'apa aŋi-aŋi mai 'ātā ki te hora nei. ¿E ai rō 'ā te nu'u pa'ari i hetu atu ki a koe, 'ai o te mani ē? E ai rō 'ā. E ai rō 'ā. 'Ina ko kī atu ko ai, pero e ai rō 'ā. No, 'ina, no necesita mo kī mai, pero e hetu rō atu 'ā pa'i te pa'ari kakara, haka 'āriŋa. Por ejemplo, he oho kī atu, a au 'i te roa nei, hāpa'o rō ena ho'i o Mama Graciela Huke. E ho'i que tiene su carácter. Kī mai ki a au, ¿pē hē koe e noho mai ai 'i muri i te rū'au era? Kī a au, rū'au era, mai te hora era i tu'u era a au 'ātā ki te hora nei, te māua haŋa. 'Ina he tute mai i a au, 'ina he parau 'ino mai, pē nei e kī era 'i roto te re'o Tire, amor mutuo. Amor mutuo. Con la nua Graciela. Ko te riva 'ō. ¿I ai rō te pa'ari taŋata 'o vi'e i marca atu i a koe a roto i te roa era o te aŋa pa'i, i marca atu i a koe 'ātā ki te hora nei? E. Papa era o Arturo. Papa era o Arturo. Sí. Ya. I ai rō te roa he tu'u ki te depresión, e tahi matahiti ō'oku e turu era ki roto te menema e taŋi era. Para kī rō 'ā pa he matu'a tane ō'oku. ¿Nunca i huri te teke-teke? 'Ina. Siempre kī mai era ki a au, ko koe he poki tahi, e tahi haka 'ou koe a au. Pē ira 'ā Don José Saavedra. Ŋā korohu'a nei ararua i marca mai i a au pa he matu'a tane. Matu'a tane era 'ina o muri i a au. Pero rāua ararua te me'e i marca mai. Kī mai koe, vovo ē, ¿pē hē tu'u noho iŋa 'i muri i a Tío Julio? Papa era ō'oku, mai ki ruŋa i te raŋi. Siempre 'i muri i a māua ararua tō'oku poki taina era. Hāpī mai te me'e he kī era a roto i te 'arero Rapa Nui pē nei ē: ¿He aha te me'e he māui-ui vahine? Pa'i, ¿he aha ana hāpa'o? ¿He aha te māui-ui o tētahi taŋata mo piri atu? Kī mai e usa koe i te kahu ruku. Kahu ruku. Papa era ō'oku, hāpī mai pē nei ē: e haŋa 'ā koe, i ŋaro'a rō koe ko ve'a-ve'a tu'u manava 'o pepeka ko rere-rere 'i roto tu'u manava, he aŋi-aŋi rō e koe, pero tu'u kahu ruku ō'ou e uru. E uru, e vovo ē, mo previene, kī era 'i roto te re'o Tire, i te māui-ui. No solamente pa'i te tupu poki. E ho'i. Sino ki tētahi huru atu māui-ui. E. E, ¿ka hia rō matahiti o tō'ona ŋaro? Cumple 'ā ka rua matahiti o tō'ona ŋaro. Ka rua matahiti. ¿Taŋi nō 'ā koe ki a koro? Todo el tiempo. Todo el tiempo. Todo el tiempo me hace falta. Pero ko 'ite 'ā pa'i koe pē nei ē mo haka haŋa koe i a koe, ŋaro'a rō 'ā pa'i koe 'i muri i a koe a ia. E kī rō mai 'ā, antes ki te ŋaro, e puru 'ā te mata o Papá, 'ina koe ko taŋi haka 'ou. Porque 'ina Papá o muri i a koe mo popo-popo haka 'ou te matavai ena e pariŋi-riŋi ruŋa i te 'ō'one. Pero a au e taŋi rō 'ā ki Papá Julio. Mai te hora mate era 'ātā ki te hora nei, māmā rū'au era ko Martuka, porque he matu'a ō'oku, e ai rō 'ā tō'oku matu'a biológica e kī ena. Pero he matu'a ō'oku, e taŋi rō au, e haka paka rō au i a ia, e kī ena e au pē nei: māuru-uru ki a ia, te vi'e nei ko au. Hāpī mai ki a au, haka tika rō i a au ki roto i te hare hāpī, 'o kī rō pa'i e ko oho au ki ruŋa i te rūnā era o Rū'eni. 'Ina au kai tu'u, porque siempre a ia e tu'u ō'oku, tu'u ō'oku e kī mai: hāpī koe, hāpī koe. Ko te riva. E hia rō 'ā ŋā poki 'ā'au en total, e vovo? E rima. E rima ŋā poki. E tahi poki tane ka 25 matahiti. Ŋā poki pa'ari. 'Ai hāpī mai era i te roa era o te Ingeniería en Prevención Rural, o sea Vial y Accidente Laboral. Matahiti nei, matahiti rā ena ko oti 'ā. E tahi poki tane ka 16 matahiti. 'Ai roto te aldea hāpī mai era, 'e ko tā'aku ŋā trillizos era e toru. E ho'i. Ya. Ko te haka kē ri'a-ri'a i a koe, e vovo ē, pa'i. Noatu rā i te ŋā me'e era e rua. I ai rō pa'i, hāŋai koe i te poki ra'e, e hāŋai pa'i koe i te rua, ya, he nu-nui. Pero te me'e nei pa'i hāpa'o e toru, e vovo, ko te haka kē ri'a-ri'a i a koe, ko nu-nui 'ā pa'i, ka 8 matahiti. Ka 8. Ya, e rua vahine, tahi tane? E rua vahine, tahi tane. Ya. Ko oti 'ā? Ko oti 'ā, ko puru 'ā te pāurika. Porque pē nei kī mai era te taote u'i ko Mari, mo ta'e puru ō'ou, he poreko haka 'ou mai ta'a ŋā poki 'ā'au e rua 'o e toru. Kī ō'oku, 'ina ko mana'u haka 'ou, así que puru rō ē. E rima ŋā poki, e vovo, tano 'ā. Suficiente. Mo topa tu'u hora pa'i ō'ou mo aŋa mo rāua mau 'ā. E ho'i, e ho'i. 'E a tāua he rao ki te tahi 'ui. He aha te me'e i motiva atu ki a koe, 'o he aha a koe i haŋa ai mo postula mo concejal? Au i haŋa ai o ruŋa i te roa era o te ŋā nu'u fiti'a pa'ari ena, porque e ai rō 'ā pa'i te mahana he e'a au ki te terreno, he u'i. He ŋaro'a au i te mamae e take'a era e au te nu'u pa'ari hoko tahi nō 'i roto i te hare. E ai rō 'ā te ŋā poki tupu'aki, 'ina he oho he oŋa. Te 'ati 'ā. He mamae tō'oku māhatu, kī e au, e ai rō 'ā te roa, he postula au mo te me'e era, mo u'i e tahi hora 'o e tahi kona mo aŋa e tahi hare kī ena 'i roto i te 'arero tire, he ELEAM. Mo tari tahi mai te ŋā nu'u pa'ari ena hoko tahi nō e kī ena 'i haho. 'O ko take'a e au pē nei 'i haho hoko tahi nō, mo tari tahi mai mo haha'o ki roto. Porque mo kī atu pa'i a roto i te 'arero tire pē nei abandonado, me'e ta'e haŋa 'ā'aku i te vānaŋa era mo kī abandonado. E pa'i, vānaŋa pūai. Vānaŋa pūai. Vānaŋa pūai. Vānaŋa pūai. 'O ira i tupu ai tō'oku haŋa mo concejal, porque e tahi, mo kimi te rāve'a. Mo kimi te rāve'a mo oho. E ai rō 'ā tako'a te ŋā poki e noho mai ena 'i Rapa Nui ko rahi 'ā, e kī ena discapacidad distinta. E ai rō 'ā tā'aku poki, e ai rō 'ā te autismo, necesita au ki te roa mo tautoru mai ki tā'aku ŋā poki, ki te tētahi ŋā poki era noho mai ena 'i ruŋa i tātou motu. 'I tako'a au i haŋa ai o ruŋa i te ŋā nu'u ena ta'e he Rapa Nui. E ai rō 'ā pa'i te nu'u ta'e o ruŋa i tātou motu. E ai rō 'ā te taŋata e discrimina rō 'ā. He mamae tako'a pa'i tō'oku māhatu, e ai rō 'ā tā'aku kenu he tire. E ai rō 'ā tō'oku repa hoa colombiano. He u'i kē pa'i e tātou mau 'ā ki te taŋata, pē nei kī era e te 'Atua pē nei: ámense uno al otro. 'O ira au i haŋa ai. I ta'e tu'u era koe ki ruŋa i te ahu pa'i, e kī ena e tātou a roto i te vānaŋa tumu, e ŋaro'a rō koe i te ta'e au 'i roto i a koe o tu'u ta'e tu'u pa'i ki ruŋa ki te ahu? 'Ina. 'Ina. Porque experiencia nei, experiencia hope'a o te nehe-nehe. Ko hāpī mai 'ā i te ara, ko aŋi 'ā ko au pē hē ana roa, ana ha'ere nō 'i roto i te ara nei. Me'e faufa'a 'ā'aku i haŋa ai, ko noho 'ā te tāvana aŋa era au 'i muri i a ia. Ko ia te me'e noho, ko sigue 'ā i te lineamiento haŋa era 'ā'aku tako'a o ruŋa i te tātou fiti'a pa'ari. 'Ina au kai 'ati. Mo tētahi ta'u, e vovo ē, te hora o te 'a'ati pa'i mo mono o te tāvana, ki mao pa'i te matahiti nei e hā o te tātou tāvana ko Fiu, 'e o te concejal, e 'a'ati haka 'ou rō koe? 'Ina. ¿He aha? 'Ina au ko 'a'ati haka 'ou, porque haŋa au ki tū rō ai, kī atu ena pē nei ki tō'oku moto ka oho nei, 'i hora nei, ki te Eliam. He kimi, he oho te rāve'a mo vara'a mai te moni, mo aŋa i rā hare. Ko ia tō'oku moe vārua, hope'a o te nui-nui. Mo aŋa e tahi hare mo tātou fiti'a pa'ari. Au, 'ite 'ā pa'i koe e vovo ē pē nei ē, i ŋā poki, e preocupa tako'a rō au ki te roa. E kimi rō 'ā pa'i mātou 'i roto i te Codeipa, i te rāve'a, mo tu'u pa'i ki te roa ena. 'Ite 'ā pa'i au pē nei ē, ta'e ko te nu'u pa'ari haka reka ena, te nu'u ena e noho ena hoko tahi nō. E. Mo aha 'ā pa'i 'ō nei kī atu ko koa ai, hoa atu, ta'e pa'i mo muraki te kahu 'ō'one o te nu'u. Me'e hope'a o te hōhonu. E te rua, e mana'u au ki a au mau 'ā. E ho'i, e ho'i. E, ta'e ko 'iti te nu'u o tō'oku taŋa e noho mai ena. Ko iri a au ko tū tāpati ena, māta'i-ta'i ai i te hoa e tahi, pa'ari, 'ina ana ŋā poki, ma'u ai e te taina ki roto i te kona hue 'ā, pero e vive era, taŋi koe. Taŋi koe porque he 'aroha pa'i au ki te situación. Ya, he kī au ki tō'oku hokorua 'i rā mahana, 'ai ko take'a 'ā'aku i te caso o rā korohu'a era i 'ai, pē nei te hā'aura'a o te me'e era, pa he autoridad ko au, ka hōrou, ka kimi i te rāve'a. E. Au pa'i e vovo ē, mana'u 'ā au, e rua matahiti toe ō'oku, postula haka 'ou au, porque e ko riva au mo aŋa e hā matahiti, mo haka topa pa'i i te aŋa vāeŋa. E ai rō 'ā tū me'e tiene que haka mao. E mo riva mo haka mao, e uru haka 'ou pa'i. E uru haka 'ou. E uru haka 'ou pa'i. 'Ina koe ko, porque e kī rō 'ā 'i roto i te vānaŋa hiva pē nei ē, tenís que estar donde se queman las papas. E, ya. Mo ai o tu'u pūai ō'ou, mo rava'a ō'ou, porque es más fácil mo rava'a, mo tu'u ki ruŋa i te ahu, mo ai koe 'i rā kona era 'i ira te kumā putete vera, ¿no? E ho'i. Ki tu'u aŋa ō'ou mai tu'a. Así que mo ai o te oportunidad mo pere haka 'ou, ka pere. E rua, te mau taŋata ta'ato'a o te motu nei e kī rō mai 'ā ki a au, 'i te hora nei ta'e ō'ou te roa. Ka noho ka tiaki ki hā matahiti haka 'ou, he o'o haka 'ou. Au ho'i i haka viku rō au e vovo ē o tu'u ta'e ra'u. E turu 'ā pa'i au ko 'āfa'i atu au i te aŋa o tātou tāvana a roto i te redes sociales, mo ō'ou, mo Moiko, mo tētahi nu'u era, ya, i u'i era au pē nei ē kai noho koe, pē rā au ka haka viku. E, porque he aha te tumu i haka viku ai, porque 'ahani pa'i koe i ra'u ki roto, 'i roto i te enfoque nō'ou ki te feia pa'ari, ko hanu tako'a pa'i au mo tute, kimi i te rāve'a, porque ai rō 'ā e tahi me'e ko 'ite 'ā au pē nei ka teka era au ka kī era e vovo, pē rā pē nei ē, tío, e mat. E ho'i. Ya. 'O ira. E. E, e tahi 'ui haka 'ou nei e vovo ē. 'Ui nei, 'ite 'ā pa'i au pē nei ē, mo kī ki te Rapa Nui, hai te manu 'au-'au, hai te me'e ta'e haŋa, pero me'e hope'a o te hauha'a. A koe pa he māmā, pa he vi'e Rapa Nui, ¿pē hē ta'a kī a au o tu'u mana'u ō'ou ki tū tema ena e ku'i-ku'i mai ena pē nei ē, he infraestructura de atraque? Ya. E ko puē ho'i tāua mo kī he uahu. E ho'i. Porque ta'e pa'i pē ira. 'O e ko puē pa'i mo kī hai re'o hiva he muelle, porque ta'e pa'i pē ira. E kimi 'ā pa'i hai vānaŋa 'o aha, 'o pū te māhatu pa'i o te taŋata, porque 'ite 'ā pa'i au pē nei ē, pē he rahi ena 'ā o te nu'u kai haŋa, ai tako'a te nu'u e haŋa rō 'ā. E haŋa rō 'ā. Ya. 'O ira 'ui atu ena ki a koe, ¿pē hē tu'u mana'u ō'ou pa he vi'e, pa he poki Rapa Nui, o ruŋa i te tema ena? Ka aŋa, 'o 'ina ko aŋa. E ai rō 'ā tā'aku, kai haŋa au. Después noho i haka topa ia ho'i i te mana'u kē ō'oku, 'ite 'ā koe. Porque e ai rō 'ā te mahana, 'ina he abastecimiento tātou e kī ena i te 'arero Tire, o roto te farmacia. He noho pa'i tātou he tiaki ki haumārū te vaikava o te tokerau. 'O tere pa'i te pahī. 'O tere haka 'ou pa'i te pahī ki a Tire. Ana haumārū pa'i haka topa mai, mo ta'e haumārū, tere 'ā te pahī ko hoki 'ā. Ko noho 'ā tātou ŋā poki, 'ina he paracetamol, 'ina he pāhi'i, 'ina he ū, 'ina he pāhi'i mo tā'aku ŋā nu'u pa'ari era. He tipa-tipa pa'i tātou, pē hē pa'i ka vara'a mai era. 'O ira i haŋa ai ki te me'e era, e ka oho mai te atraque mo te henua, mo abarata pa'i te costo o tātou tako'a. Vānaŋa paŋaha'a nā. Mo abarata te costo. Ya. 'I roto i te roa o te 'a'amu pa'i, e ai rō 'ā pa'i te me'e, e ko riva pa'i tāua mo vānaŋa 'o he rehu, mo 'ui atu. Pero hāhine 'ā pa'i tāua, ta'u pa'i mao, e haŋa au mo 'ui atu. Ai rō 'ā ta'a roŋo a au mo te tātou haka ara 'āpī, mo te ŋā ta'u ena poreko-reko mai ena, he aha ta'a roŋo? E te ŋā poki 'āpī, e mo'a kōrua i te taŋata pa'ari. E 'ite kōrua pē nei ē: te taŋata o haho he taŋata 'ā, 'ina kōrua ko toto vā, 'ina kōrua ko parau 'ino. 'Ina tātou ko parau 'ino 'i roto i a tātou 'ā, porque ko tātou 'ā e tahi nō taŋata tātou. E u'i kōrua ki te taŋata pa'ari. E oho, e vari 'ā tahi korohu'a, 'amo rō i te rāua pūtē, e ru'a atu kōrua pere'oa, haka noho kōrua, haka eke, ka ma'u ki te kona hare era. Ki rā pa'i ka oho ena, pē ira tātou, ki rā roa 'ā, ki rā roa 'ā tātou ka oho. Ia, e vō, 'i roto i te roa o te aŋa o te feia pa'ari, porque hā'au pa'i au e hoki nei a tu'a, porque aŋa hope'a o te faufa'a. Aŋa hope'a o te faufa'a. Tātou te poreko nei, 'ite 'ā pa'i koe pē nei ē: mai roto i te tātou māmā, 'e he vive, he oho mai pē ira ŋā poki, he oho mai he vaeŋa, he pa'ari, he oho, he rehu pē nei ē, he tu'u tāua ki te roa, he rehu, he rehu. He rehu. Ia, kona era o 'uta era. Hora ena e tu'u ena te nu'u pa'ari, ka hiva, ka rapa nui. 'Ina koe he ŋaro'a pē nei ē tētahi nu'u era nā kōrua e aŋa era, e haka topa kē rō 'ai te pa'ari? Tō'oku ŋā hokorua aŋa era, 'ina mātou, 'ina he me'e pē ira. Pero 'i roto i a rāua 'ā, e roa te roa e haka topa i te ŋā nu'u tire era. Ta'e ta'ato'a, e tahi nō kope o roto e haka topa era. 'I rā hora au e uru era e kī era pē nei: E nua, 'ina ko me'e pē nā. Tātou he taŋata tahi 'ā. E 'a'akohe mai tātou, aunque sea he tire, colombiano, peruano, ko tū hau tahi 'ā tātou. Ante los ojos de Atua, somos todos iguales, e kī era. E vō, e au he māuru-uru atu ki a koe, te minuti nei i va'ai mai ai e koe mo 'a'amu tāua. E rā nō ho'i ta'u, i u'i 'āriŋa nō atu koe te taŋata, 'ai 'ā, vovo era ko me'e, ko 'ite 'ā pa'i pē nei ē: makupuna o Martuka, o abuelo Antonio, he poki a Gavi, he oti mau 'ā. 'Ina pa'i kai 'ite i te paŋaha'a mau o ta'a aŋa a au. Me'e hope'a o te nehe-nehe ta'a aŋa a au e vovo ē: pē hiva 'ā te Fatu ana ha'amaitai atu i a koe 'i roto i te roa era, porque koe mau nō. Koe mau nō, koe pūai. E roa 'ā tā'aku vānaŋa mo kī, mo 'a'amu tako'a atu. Au, amore hope'a ō'oku, he aŋa nei 'ā'aku. Siempre kī rō au ki te tētahi taŋata, después mo tā'aku ŋā poki era, he aŋa nei 'ā'aku. Tā'aku kenu e haka rē nei a au i te roa hope'a era. Porque e rua amore ō'oku, he ŋā poki era 'ā'aku, he aŋa nei 'i muri i te pa'ari. Me'e hope'a o te hōhonu. Aŋa nei, puedo mo aŋa, aunque ko 'auhau mai, pero tō'oku māhatu, tō'oku 'īnaŋa e kī era, tō'oku mana'u 'i ruŋa i te ŋā nu'u pa'ari. 'O ira ho'i te Fatu e ha'amaitai ena i a koe, te 'Atua ho'i e ŋatu mai te tāua ŋāue, de repente, tī-tika tahi te me'e ta'ato'a. Ia, māuru-uru te minuti nei. Māuru-uru ki a koe 'o te rā'au mai koe ki a au, 'o te invita mai ki ta'a programa. Kī tako'a atu ki te tātou nūna'a nei o ruŋa i te henua, e turu kōrua e u'i ki tātou fiti'a pa'ari, centro, mātaki rō 'ā 'ōpani mo kōrua, mo tu'u nō kōrua mo haka roŋo i a rāua hora ko vānaŋa atu ena. Me'e importante mo rāua. Nā ko ŋaro'a 'ā e kōrua e te mā'ohi ē, e turu te feia pa'ari e visita. Nu'u 'ite haka taŋi kitara, nu'u 'ite haka taŋi 'upa-'upa, e turu e haka reka te pa'ari. 'Ina ko rehu i a tātou ta'ato'a pē nei ē: ki rā roa tātou e tu'u te oho nei. Me'e hope'a o te hōhonu e vovo ē, 'ai. Tumu o tā'aku aŋa, 'i te tiempo era o te puru 'ā pa'i a Rapa Nui, puru 'ā te tātou motu i tū ma'i ena koe e 'ite mai ena. 'Ite 'ā pa'i koe pē nei ē, 'ina he tao'a he uru mai, puru 'ā te manureva, te me'e ta'ato'a. Ia, he e'a te vaha nei pa'i o te Pro Empleo. Ia, he uru pa'i ō'oku, he rava'a mai te vaha nei, ko Kī Mai Koe, mai rā ŋā ta'u 'ā, i 'aŋarinā. He e'a pa'i, he entrevista pa'i ki te nu'u. No solamente ko au, ko Tito Rakete, ko Maria Rapa Nui, e era pa'i mātou ki te matu'a te taŋata 'a'amu, 'ui. Me'e nei, pē nei e kī era te re'o rava, re'o hiva, legado. Āpō-āpō era, ana ŋaro a koe, ana ŋaro a tātou, e rā te evidencia o te tātou vari iŋa a ruŋa i te motu nei. 'Ē ho'i. 'E 'ai te me'e hope'a o te faufa'a. 'O ira tā'aku no-no'i, ana no-no'i atu a au ki te feia pa'ari, ki te pa'ari 'āpī, ki te kōrua o te 'a'amu, 'ina ko 'ōhumu mai. Aŋa nei, aŋa hope'a o te nui-nui, aŋa hope'a o te faufa'a. 'O ira te faufa'a o te me'e nei, o tā'aku programa nei ko Kī Mai Koe. 'E he me'e hope'a o te hōhonu, me'e hope'a o te importante. 'E ko 'ite pē mu'a e riva rō mo ai o te segunda parte o te me'e nei, pē aha, a roto i te tētahi huru atu o te 'ui, a roto i te tētahi huru o te mana'u. Hāpa'o riva-riva koe i a koe, e aŋa koe i ta'a aŋa ma'itaki. Māuru-uru ki a koe, va'ai ena koe i tu'u tiempo, ki te tātou taŋata. Māuru-uru, māuru-uru. Ki te tātou koro, ki te tātou nua, ejemplo e tahi koe. Me'e hope'a o te hōhonu, me'e hope'a o te nui-nui. Māuru-uru ki a koe. Māuru-uru vō. E te mau mahiŋo, mao 'ā te 'a'amu māua ko vovo nei 'ī, māuru-uru a au ki a ia 'o te mātaki mai i tō'ona māhatu, 'o te haka 'ite mai i te roa era o tā'ana aŋa, 'e he no-no'i haka 'ou atu ki a kōrua. I ai era te kōrua minuti, e turu tātou ki roto i te Hare Koa Tiare, mo hā'ū'ū ki te ŋā pa'ari, feia pa'ari era 'i roto ta'e ko 'ite. E 'ite tātou i te hā'ora ma'i, ka ai atu he rapa nui, ka ai atu he hiva, e kai tātou e te 'oi-'oi. Ko tū kai iŋa 'ā e te 'oi-'oi. Pē nei pa'i i hāpī mai era e te Fatu, e haŋa koe ki a koe, e haŋa koe ki tu'u hokorua, e haŋa koe ki te nu'u o muri i a koe. Hai 'īŋoa o Iesu Kirito, māuru-uru te 'a'amu o tātou, te piri o tātou i te mahana nei 'aŋarinā. Tāpati ena he piri haka 'ou tātou hai tētahi nu'u 'e hai tētahi 'a'amu. Māuru-uru, 'iorana kōrua.